Ai, fa waka. Ai, fa waka, fa waka, fa waka, iedereen. Fa waka, fa waka, ala sma. Fa waka, fa waka. Ai, a live disi tok, a o pepre pikin so yere, anda seri kasa. Mi ben taigi yu vanaf day one taki, wan fei fei how na tu seifi, i sabi tok man, anda den man ya so na wan taa sortu nenge baka tok man. Mi, a bun, mi o, a tuu mi o taki en, whether you like it or not. Ma a tuu mi Chileman o taki en. I sabi tok, anda mi a wan kankan Fiiman Pansu. Sama sabi sabi taki, i no, den man ya so, den man ya so na wan taa sortu libisma baka. Den man ya, un nai bai, un nai seli. Un no wani fi yu, omdat un sabi fa un go get en. I sabi tok man. Dan bepaalde sani, te mi si taki a no moi enke san a mu de, dan mi e kon taki. I lobi en, efu yu á lobi en, na a seefi a o tan bika mi o taki. Yu e yere san mi taki no? Mi taki i lobi en, efu i no lobi en, na a seefi a o tan bika mi o taki. Mi man nai kon toosi moni a ini mi buuku saka, anda ala dei mi sabi fa mi mu get moni. Ala dei mi sabi fa mi mu get moni. Taa sama sani nai bigi a mi ain. Mi á sabi san a bigi ain, mi á sabi san a de sani de. Mi á sabi san a ando, mi á sabi san a. Ne meke altijd mi e suku. Mi altijd o tan suku, anda te mi lobi, moo lobi te mi man taki taanga tok. Mi moo lobi te mi man opo mi sten dan taki, mi moo lobi te efu mi mu taigi yu wan sani, mi man taigi yu en. I lobi en, efu yu á lobi en, na a fi i luku fa yu o du anga en. I sabi tok man. Dan mi kon si wan sani, a ini den lasti ten ya so, kon taki, wan yu te i tyeki kaba mi tyeki a sani luku. Wan yu pisten ben e go live. Ya. Alo. A yu sama. Dan mi na wan man, a tuu i kan du san i wani mi o taki en. Fiiman Pansu, mi o taki anga den Fiiman Pansu, efu yu a no Fiiman Pansu, no toosi i mofu kon a ini a sani ya so. Efu yu a no Fiiman Pansu, satu wi o kanisi nenge, kasaba mofu kwaka na wata. No piki kon a ini a sani si yere, want mi o taigi mama san, mi o taigi san te dei boi. A no moi gi yere. Dus a moro bun sani, efu yu a no Fiiman Pansu, a no anga yu mi e taki. I sabi tok, dan hou je daar buiten. Hou je daar buiten, mi o taki anga den Fiiman Pansu fu mi. En sama di wani yee, yee, en sama di no wani yee, a fi i luku fa yu o du. Ma hoofdzaak mi taki en. I sabi tok man. Hoofdzaak mi taki en. So, Fiiman Pansu, san wi e denki fu useefi a ini den ten ini di e kon fesi ya seefi? San u wani eigenlijk seefi? Want mi e si fa u e lololo enke pingo a ini ala den partij. San u wani seefi? San u wani seefi, Fiiman Pansu? Eh? Anda mi a wan man, te mi taki wan sani mi e taigi u kaba taki mi o taki en. Fa u e lololo so a ini den partij ini seefi. Mi si u e kisi fonfon seefi, u e lo a ini den partij ini. U e lololo. San na a sani san u wani seefi? Bika dati de, a no ervaring yu o go lopen op, moi enke kande bijvoorbeeld enke fa a tongo pai taki, oké, a go a NPS de, na wan ervaring, den man e go lopen ervaring op fu sabi fa eigenlijk a politiek, dati den sama de na nyun sama. U gaandi gaandi wan ya di de a ini politiek kaba, san na a lolon di u e de lololo a ini den partij ini? San na, ei, pe mi si ede sama di a man luku a live ya, anda te mi e taki tok, a ati fu mi ai faya te, dan mi a man, bepaalde sani, a faya e kon a ini mi mofu ini automatisch, mi a man yeepi. I sabi tok, omen sama e taki ya mi kosi, kosi, dati na te i man beheersi iseefi, ma te i a man beheersi iseefi, dan den taki a faya bigi a ini yu ati ini. Ma san i du useefi man? Mi, ei, i si den dei di pasa, di pasa ya. Baka di mi taki a sani, u bravo, u daai lontu, ne omen sama taki, oké, taki omen sani sani daai lontu, oké, mi a span. I sabi tok, mi si taki, oké, san mi ben taki, mi taki kaba. Ma dan ne mi daai, ne mi luku taki, oké, buskondee abi tu gaan bigi partij. Politiek partij, tu gaan bigi politiek, tu gaan bigi go, go, go politiek partij u abi. Eh? Dan efu i no wani stem gi A, saide meke i no wani stem gi B? Efu i no wani stem gi B, saide meke i no wani stem gi A? I ya to kon taki a tu saka du lobi no man. Ei, fa mi de ya mi no e leki no wan man bele. Mi, ei, mi no e nyan fu no wan man. Mi no e teki man moni fu tamara fu i kon taigi mi kaka sani. Mi de mi, mi no e du en. Mi e wooko tu man. A moni di mi e wooko a sai mi man. Bika mi a o man bai Amsterdam, mi a o man bai Rotterdam, mi na o man bai Ansu, mi na o man bai Alibina, mi na o man bai Fotoganda, mi na o man bai na wan fu den peesi de. I si? Wan dda be taki wan taki fu en, a tu sani namo de a ini a libi ini, a kon anga go. Te a yuu doo fi i go tu ala den sani ya leti yeye fika ala den sani ya man. Buskondee sama, san i du wi, san u wani, san u wani eigenlijk seefi? San na u probleem seefi? Hii dei wi e lolon a ini den partij ini ya. Mi luku wan sani taa dei, a man ya sani e koti mi bee man. Mi tan pe, mane André Misiekaba yongu. Mi baala, kon mi taki anga yu bika mi anga yu a baala. Mi anga yu anga den taawan e moo moksi, ma mi dati mi a wan man, mi á lobi wulu famii. A so wan sama bi de. Mi e de anga ala mi famii, mi e daai lontu anga den, ma mi á lobi de a ini famii ini hii dei, hii dei, hii dei en dati. A sani de seefi e tyai spanning. I sabi, de a nái kaba den wan buti. Ma mi wani aksi san na a lolon seefi, man? Ya toch, man. Mi mu aksi toch en dati. Den man taki omama i feele fu aksi, ma mi dati ná e feele fu aksi. Da mi wani i gi mi piki. Baala, da a sani di moo koti mi bee, mi si taki i daai baka go a ini NDP. Baala, san na a wini di u fende gi fu NDP? Fu den somen yali di NDP be de ape, san na a wini di u fende? Baala, iseefi be de ape te na kalapu i kisi de. Mi á be de ape si. Ma san a taki e taki, na kalapu anga sikopu i kisi de. Ne i komoto a ini a partei de. Ne di i komoto de baka, ne a seri partei de baka, ne i daai, ne i e go a ini baka. Nokori bei mi e si wan fowtu, na a sani moo koti mi bee tu, a direkti kaka kii mi tu. A man di be wipi a kalapu ya anga a man holi ana anga ana, broer. I sabi fa den man e kai den sani de, broer? Is Judas, na Judas e du den sani dati, broer. Mi á mu koli i, broer. Ná wan man ná o kon taigi i. Masaa Gadu ná o komoto a tapu anda kon taigi i. A wan sama a e sende kon taigi i, we luku we ya. Broer, mi di denki taki kande bijvoorbeeld fa den buskondee partei den man kon na a wan, yu enke wan gaan baala, yu enke wan baala di de langa moo ala den man a ini a politiki ini. O kon da i kai taki Ronnie Brunswijk, kon, Asabina, kon. Yee, na kon u seeka a sani, mi á be de a ini na wan fu den buskondee partei, ma kon u seeka en. San deke pasa? Te a yuu doo meke mi go enke president bika mi abi moo ervaring moo wi a so den Sneisi anga Torku anga den Yampa. A so den man e taki anga denseefi. Ne na dati i du seefi, baala. Ne i waka langa langa, ne i e tyai yu go seli baka, bati dati na sell out. Den man e kai a sani dati. Tra man no o kon taigi i. Ma mi, big bad and brave Chileman, mi o taigi i. Ei, a wan sama mu taigi i da i yee. San i go e go suku de? Bika u á sabi san na a toegevoegde waarde. Di de na a sani. Efu na i moni sani yu e du, baala, opo i mofu da i taigi mi taki baala, mi dati a moni sani mi de. Da mi sabi. Ma nownow de den sama di e tyai i go na ná lobi den lobi yu. Mi a taa de ya di mi meke live kosi. Mi be taki taanga go miti barafu. Ne den man kai mi kon. Den sa fasi san den man be e sete mi op fu mi be kosi buskondee partei toch, ne mi luku taki den man ya denki anga sama den sabi, anga sama den e taki ya seefi. Den sa taki anga wan man den e taki ya, a man ya so nái bai, a nái seli, no man. Mi a wan straight man, no man. Efu u taki a baaka, na baaka, efu u taki a weti, na weti, no man. Mi á denki den man ya fustan. Da mi e si den sani di den man e seti a ini den sani taki o, den man ya no lobi den man e de a ini den politi, a ini den WhatsApp groep fu den man. Da den man e kwali te a ini a WhatsApp groep fu den. Te den man e misi e kosi, e misi yu e meki leki wan Dyuka. Yu e si? Den man e kwali te den man e blokkeer a WhatsApp groep. A ten mi ya ini pii, o, mi e taki na wan sani ya den, mi e de pii, da mi e taki o. O. Oho, a so dati mi e bali te mi e aliki den voice. Da mi e si taki o. Ma now baka wan aantal mun den de kon fusutan taki you know, Chileman de a nyun mindii ya. Ei. Da taa man e bigin e bali, fa waka yu no o go live? Fosi den man bigin sani na Albina da a man bali mi kaba taki yu o yere san u sani na Albina, yu o yere san u sani dape. Yu o yere san u sani dape, yu o yere san u miti den man dape. Da mi be yee kaba. Da den man e heti mi op fu go live. Te a sani e pasa na Albina fu taki fu mi e go live. Ai ai, mani, a be mi e bigin, ai ai ai, no bro, a o seti, a o seti, a o seti. Ai ai, a ten de. Di a sabi kaba taki mi record. Dus mi abi ala den dori kaba. Ne di den si taki o, a boi ya nái seli, nái bai, nái go na a se fu u, ne den man puru mi a ini den WhatsApp groep ini. Dus dan mi sabi fa NDP e zie eruit. Mi á mu lei gi NPS. Noiti den man de sete mi of taigi mi taki go, dan i sete mi tegen ABOP of sete mi tegen Ronnie Brunswijk. Noiti, mi á mu lei gi den man, mi á mu lei. Gadu taki, taki a tuu. Èn mi a wan, fa mi de ya so, mi a wan straight man, mi o taki a tuu, mi á mu lei, mi no mu lei gi NPS. Mi á mu lei, den man taigi mi wan sani. Noiti den man sende mi fu go live, noiti den man e suku fu sende valse informatie gi mi fu mi mu go live fu kosi mi eigi sama, noiti mi á du en. Dan mi á mu lei. Ma a sani ya so e hati mi, èn dati a man di wipi wan klap. Dan yu anga a man de baka ante, dan sama na a didibii man. Yu anga den man e sidon anga tafa baka fu nyan baka. Broer, mi leli wan bloodclaat sani tapu a staati. Jamaican leli mi wan sani, man taki an enemy is always an enemy. You will stay far and pree them from distance. A fa wi meti tapu den e luku den. Want dati elk moment den man kan bewegi kon miti. Ne na a sani de fu luku taki i no, di na i komoto de kaba, kai den tu baala fi i, kai Ronnie Asabi nanga kai Ronnie Brunswijk, dan i poti den man sidon, dan i leli den man fa den man voer politiek. Ne i komoto, ne i á du dati, ne i gwe baka na den taa man baka, den man di be kisi i, klap, skopu, du omen sani anga i. Ei, busikondee sama, wan lo fu unu o rili yere, kon un taki a tori yere. A tyai wi e tyai nen fu busikondee sama, ma senti un kon a foto wi e nyan a gi na moto anga omen kasani. Un fusutan poli yere. Ya man, wan real man, wan lobi useefi, fu bun fu busikondee sama ya to, taa sama to, kon taki bijvoorbeeld. Di i no wani stem gi ABOP kaba, dan i stem gi BEP no. Di i no wani stem gi BEP kaba, i feni taki BEP no abi moni, dan i stem gi ABOP to, want ABOP abi moni. Di i no wani stem gi ABOP, i feni taki Ronnie á bun. Miseefi ya, a so mi be taki bepaalde sani fu a man, taki bepaalde sani fu a man, a man kenki a model, a model no bun. Dan i stem gi BEP toch man. Ma na toch i du wan, ma nei, i feni taki un go a ini wan taa systeem fu go pori wan taa systeem. San mi o go suku a NDP di mi e luku taki den man de na, a den man de vernietig Saanan, vernietig a ini staatskas. Mi be e daai bedrijf fu Saanan toch, mi be abi mi eigi bedrijf toch man. Iya toch man. Mi sabi di NPS be de aan de macht, a koers be de 3,5, di NDP go wini 2020. Pe den man puru a koers gwe go poti. Un denki den man fu NDP, un den man de na e go fu daai kondre. Den man de, fa yu yere den man di e waka, yu de e kosi a Facebook e du bepaalde sani gi NDP. A na den man de e taki, i sabi omen moni Sneisi anga omen moni Kuli anga den piipii lebi sikin. A den man de na nenge, den man de na sortu mulat, mulat. A den man de di a baka, den man e stuur den pikin kornoitye fu di a fesi. Mi a na kornoitye fu na wan man. Mi man na e go poti moni a ini, mi a na ini, dan i sende mi go fu mi go live. Ala sani san mi e du na gratis, ala sani san mi e du na in voordeel voor land en volk. Baala o. Baala, efu i firi fu stem gi ABOP, stem gi ABOP ye. I finga poli, i no man koti en towe. Efu i firi fu stem gi BEP, stem gi BEP. Ma i musu fu stem gi wan fu den partij de. Of efu i no wani stem gi den partij de, baala, luku fa den e kai a boi a Tompa e de ape, a man de tapu a les, dan i go stem gi den man de. Ma mi á o rado unu aan fu a wan peesi pe mi go pe mi si. Ei, a sani di moo koti mi boo toch man. Mi anga wan fu den man, mi rei go a Damskoto, ne mi rei miti wan fu den man fu NDP. Den man de na constant, den man de be e firi, ma den man de kon fika, di NDP lasi, ne ala den man de kon fika a tapu ya. Dan den man de e booster mi, a den man saki, den man saki den man booster mi. A wan sani a man du. Ne a sani de meke mi kika fu a man helemaal. Èn mi ati bon tapu busikondee pikin anga den sani de man. I sabi toch man. Busikondee pikin men. I dda no bai yacht, i baba no bai speedboat anga yacht. San wi e go suku a ini den moniman yacht anga den moniman speedboat? Ei, fi i si san den e du anga den man, i si enke dagu den e behandel den man. No, kari bei, a man di fele, dan i bari, i bari, i bari, i kon pakira, i kon pakira. We, te un komoto a osu, un mma anga un dda no sabi, dan a ini den moniman speedboat we go de, efu na Ayo, efu na fa den e kai den peesi, e go de a Santibangi, anda den man e martel den enke meti den e behandel den. Enke meti behandel en, den e kisi tu. Enke wan meti seefi i nái behandel so. Ei, di mi si a video toch. Ei. Dus dan mi e luku, mi e luku fa a man e fu a e luku mi toch. Dus a man e luku efu kon taki mi o reageri wan fasi, efu mi o boi kon fasi. Ne mi taigi a man taki, broer, mi no e luku, ei, broer, mi no e tengi den kaba. Yere man, yere man, yere. Mi de kabun busan yo sori mi man. No, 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 masanyen. Terwijl un me video fu verschillende. Dus kon un na man e teke bepaalde busikondee pikin. Moi, moi meisje yere. Ela e tyai e gwe, den man de anga wei den sani a den fesi, wei den sani, den masker, a den musu a den ede, e du den sani de man. Èn na busikondee pikin. Dus openlijk mi e luku taki san busikondee pikin poti denseefi wan fasi man. Ai. Dus a lidi toch mi, dus ati bon, ati bon, mere, a lidi mi be wani go live, ma efu mi go live a be o poli. Ai, ma den meisje di e du den sani de toch. We poti useefi bepaalde fasi, gi bepaalde nasi sama, e tyai e go, go e du bepaalde sani anga on moni, men. Ga werk zoeken, man. Go suku wan wooko, man. Meisje, man. We wani libi best life, ma den sani san den man e du anga wan baka sani, ei, no man. No, mi o koli un man. I sabi toch, den sani na a sani de kiki mi, o moo kiki mi afu den man, den man saka, ei, no. Baka dati a den man e bel bel mi, ma den man saka, ei, no, a man ya so no wani de bun nanga un moo. A man so no wani de bun nanga un no moro. Mi no wani de bun, yere. Fanafu a dei de nen, den man saka, ei, no, no, mi saka, o, werkelijk. Den sama di de a ini den partij, bika den man di e daai, di e taki fu NDP, no, no. A na baakaman e taki fu NDP, yo. Na den lebi lebi sikin sama enke Abrahams, Jenny Simons, den baakaman, a so ma den e lolo enke pikin, a lata de, den na next de. Next de na abi. Ala den na so ando ya, ala den na so ando ya, ya. Den lobi sani, den giili fu nyanyan sani, den á lobi wooko. Dan den sani dati e hati mi, man. Dan a e hati mi fu mi si taki bunbun André Misiekaba, di ala sama sabi taki, ei, no. Na a man de go de ape e singi taki hori doro. Pe den wipi i faya klap, sortu hori doro? San fu hori doro? San wi o hori doro moro de? So na a wini, san na a wini di i tyai gi buskondee, ne a pe i komoto, ne i seki a bon, den i fende fonfon i komoto de. Dan san yu e go suku de baka? Fi i kai den baala fi yu. Dan u nati kwaka, dan u baka fisi, dan u meki a fiingi, dan u nyan, dan u taki anga useefi. Ne san fu go doo, dan na go de ape e bali hori doro. Sowtu kenki o kon de moo? Den man di fufuu omen moni, bai feifi helikopter anga omen sani, sowtu hori doro? Hori doro go pe? Dan den a hii busi fu u e seli. A Sneisi di abi a konsensi fu Dyaikiki. A na NDP, na NDP a de. Na barki, trouwens, a Sneisi, dus efu na NDP yu o wini, yu o go sidon de toch. Toch, u buskondee sama, u mu sorgu taki gaan bigi buskondee partij de a ini, di den man e fele yere. U mu sorgu taki u de ape yere. A hii liba den man o daai yu. I yee fa mi e taigi yu. Na sani di mi go yee a den man mindii, di mi e yee taki no. Nownow de, omen man abi konsensi de. Taa man abi seli a kiiki. Sondee fa a man fee saka a seli, a man abi wan pisi. NPS be gi wan pisi, a taa pisi, a taa sama fu NDP teki en, te sani gi Kanadesi, Kanadesi wani kon wooko, bika den man e wakti langa kaba, den man gi den moni a den man, den man wani wooko den doti. Terwijl den doti de na fu wi, den gaaman anga den kapten anga den basiya no sabi neks fu den sani de. Mi o taigi yu, a wan kodo sama namo den NDP e fele o. Dus di mi folok ala den man taki toch, di mi daai lontu anga den man. A Ronnie Brunswijk den e fele. Ne na a wan kodo man, dan den e fii taki, den e si taki, efu Ronnie Brunswijk bali taki, no! Ei, dan a e poli! Na direk ala den Dyuka weki, na direk ala a san kan kaster. Ne meke i si den e holi, den e toto gogo e go anga baka ete, ma den nái fele na wan taa sama ye. Den nái fele na wan taa sama ye. Ngu mi, mi baala André, yu seefi di den kisi klap, ne yu seefi daai go a den man baka. Dan na ape mi si kaba taki a wi anga Judas ede e daai e lontu toch man. Na ape mi si kaba taki a wi anga Judas ede e daai e lontu toch man. Un ná abi lesipeki gi den gaaman, kabiten anga basiya, ala man na en buuku saka ai luku. Di i wani wooko, sani buuku saka, go suku wan wooko no, opo wan bedrijf no. Den somen moni di u meke a ini den yari ten, a no sai unu man? We go yeepi den sama de toch fu kon yeepi klari a busi fu u. Ei, mi taki, efu i no wani de a ABOP, go a BEP. Efu i no wani de a BEP, go a ABOP. I yee toch man. Sama di wani stem gi a Tompa, yu o stem gi a Tompa. Sama di wani stem gi Diana Pokie, yu o stem gi Diana Pokie. I sabi toch. Omdat mi á mu lei, NPS, den man á taigi mi no wan slecht sani over den sama fu mi. Mi á mu lei ya so, mi anga den man e bel. Mi anga ala den politiki partij ya so, mi abi sama di mi anga den e bel. Ei, na a sama di namo namo den wani. Mi á sabi san den abi anga Ronnie Brunswijk, den feni taki a mu dede. Den feni taki a no mu bestaan moo. Omdat saide meke, den man si taki efu Bravo no de moo, den man o klari u. Den man taigi mi puur toch, man. Taki a mara na so mara dus es. Baala, wan man kon leni moni a yu, a man taki, ne i de, yu de na a man nen tapu so. Buskondee sama, san wi e go suku a ini den partij de, san wi e go suku de? NDP a no wan partij fu daai kondee, na wan partij pe den man, wi o go meki moni, den man na oli baka sani den man e feti o. Na oli sani baka, den man na e feti fu kon daai kondee o, efu un poti a sani ini un ede taki na kondre den man dati e kon drai. Un kan puru en a ini un ede. Èn mi o taigi den buskondee partij taki baala, efu un fende zetel, un waka gwe go wooko anga NPS yere. San mi, mi onderzoek di mi du. Boi, NDP a na gi buskondee sama yere. Dus efu wan buskondee sama de ape, biibi mi a gi eigen voordeel a de ape. Niets voor het binnenland. Niets, niets, niets voor het binnenland. Un kan skiifi a sani san mi taigi un ya, man. Èn wan fegete o, mi abi telema mi o tan kon live fu taigi un bunbun sani ete, want dati bun fu unu, na spons de a ini un yesi ini toch, man. Na siton de a ini un yesi, un na e fusutan goontapu. Dan wi e wani tyai lolo taki, di wi e luku taki den man fu NDP, na constant den man e sete bun bitel. Den man fu NDP leli a sani de fu VHP. Ei, den man wawan abi omen fake account. Dan yu o denki taki a buskondee sama. Na buskondee sama o. A den na denseefi e tyai den fake account baka e skiifi omen sani, e du omen sani. Mi du a den man mindii toch, mi si fa den man e denki toch. Den man taki efu yu wani sabi fa wan sama e denki, yu mus go na en mindii, dan yu go sidon dan yu e luku den. Na ape mi kon si kaba taki den man de, wi anga den man a na wan man. Den man na moni, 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 milat sama, bika den sama de na nenge. Bika fa Jenny Simons de ape a na nenge, Abrahams de ape, den sama de na nenge. A na baakaman, a den sama di e poti den moni go a doo poti den man wooko. Baka 25 mei den na abi un fanowdu moo ye. Dus efu nownow den wai gebruik un gaan bigi yesi olo fu yee taki stem gi wan buskondee partij, yu o de anga e taki lawlaw sani, dan mi ati e boon ya. Ei, mi no e nyan fu no wan man yere. Dati meke te mi du opo nanga den man e respect mi yere. I si san ede meke, den man si taki a Dyuka, a Dyuka di i si e kon a yu kondee, Chileman toch. A nái take no talk from nobody. Na san yu wani, na dati mi wani yere, man, yere. Na fa yu wani, na dati mi wani, dati ala den man sabi. Ne meke fa mi de ya, mi e kon taki san mu pasa, mi e taki san mu pasa na vanaf Marowijne, Bookopondo, Sipaliwini, a den sama di e taki mi e taki san mu pasa a Koroni, mi á sabi san fu anda. Mi á sabi san fu den pe e de anda. Mi e taki fu a busi fu u di mu baskam, ala den dorpu fu u pe den sama e tan a dorpu de. I si taki ala den sama ya so fu den partij de teke ala den sani de enke konsesi poti a ondoo sani. A yee wan yee ete. Te den bom di o piki yu, yu e taki, i mma di de a go dolo, den froisi komoto na a dorpu, bika ala den peesi de toon konsesi. Saide meke den bakaa, te enke now, no lobi buskondee sama. Mi no kon taki den vergeef den sama fu foto, ma den no vergeef den sama fu Marowijne, den opo mi organisasi ya, a Amsterdam, sani, ma ná wan fu den buskondee organisasi den no accepteer. I sabi a sani de? I sabi saide? Omdat a wi fii Saanan, a wi ya fii Saanan. A wi ya fii Saanan, a wi be, te den bakaa be e kon anga den lebi musu, a wi be e fala towe. Na wi fii Saanan, èn a sani dati hati den bakaa te enke now. Ne meke noiti den no wani sabi san e pasa a ini a fere binnenland fu Saanan. Den no wani sabi. Omdat den sabi taki, den sama de tok, a ná gi den gi u fii wan Saanan o taki, okay, u slafu langa kaba, so u o gwe. Na feti u feti anga den. Ne meke fa mi de ya, mi e biibi a ini tasi, mi e biibi a ini den ekranas, mi e biibi taki, san den e tyai mi ya, na den man di be de a ini a ten kaba di feti fii Saanaman. Ne meke a how fu mi na ala tu si a fei, ai koti a so, ai koti gwe so. Ala tu si ai koti. Ei, fiiman pansu kon na wan yere, u de ape e luku tyobo fu sikin kiiki yere. Efu u de ape e luku taki disi anga dati, mi taki stem gi BEP of stem gi ABOP. A dati mi taki anga yu, mi no taki krawkraw taki anga yu, yu e taki sma sani, a ná ini a sani dati mi de. I sabi tok, u á mu fanya go moi, saide meke na wan kodo VHP namo de. Winsi san pasa, u á mu denki taki VHP, den di sani yu o stem gi taa sama o. A neti wawan si yu o stem gi taa sama, fa i si a go a ini a wokini, ne wawan de ape, a stem gi VHP. Efu yu na enke wan buskondee sama, ne i de a ini wan taa partij, a dei di stem o stem, di yu o go doo, di yu o go a ini a stem okini. Poti en gi a busikondee sama, na wan sama a si. San mi taagi yu? Ma san mi taagi yu, eigenlijk efu yu e fusutan goontapu, efu yu abi mazonzon a ini yu ede ini, efu yu abi tonzon, den sama kabi o taki. Yu e fusutan mi kele san mi e taki anga yu? A leisi ya un mu de moo bigi a ini a parlement ini. Meke BEP go suku apart, ABOP suku apart, baka 25 mei dede man tyai kon miti. Fa kondee Saanan booko te enke a dei fu tide, dei so ala den sikowman daai Saanan. Busikondee sama no booko Saanan o. Noiti wi a toon president. Dus fa yu yee den man booko a kondee de, a ná wi. Ma wi e de mama, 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 enke na, a ná wi booko Saanan. Son sani di ape de anda, di un du pikin kroiman sani, ma dati a sani fu wi seefi, di un kan taki los op, sani fu a binnenland, sani fu a gowtu, den sani di un kan taki anga u seefi seeka. Ma fa mi de ya, mi ná o kii Bravo gi no wan taa sama yere. No, mi á o kii mi eigi baka baala, ma mi á o du en. Mi á o du en, kii Ronnie Brunswijk gi Jennie Simons, of kii Asabina gi Abrahams, da mi e law a ini mi kawlo ede ini yongu. Kan, yu e law, ma mi ná e law o. Fa mi e taki ya, mi e taki kiinkiin, ne meke te mi sama nái du bun mi e taki. Te a sama fu mi nái du bun, mi e taki, anda di a taa masanenge o tyai en kaka tifi sani kon mi, mi o taigi en ala den tifi olo a ini en mofu ini, fu o bigi den olo dede taki na den main di de na 106 anga den wan di de na Kulowfer. A so den tifi olo fi en bigi. Mi abi sani fu taigi den. Ne meke te den si mi a peesi, altijd den e hei mi, anda den si taki a disi ya nái teke fu nobody. Na wan man nái booko kiki a mi tapu fu klap mi a mi baka ede, e booko kiki, taki no, a ná kiki e booko. Mi e naki yu trowe direct. Mi á e teke en to man. Fu no wan, ne meke te mi go a den peesi, ala den man e si mi, altijd den man, ei, no, a disi a talaw yere, a talaw disi. No, a disi.